Оружие йылысь найӧ тӧдӧны ставсӧ. Воскресенньӧ ассьыныс профессиональнӧй гаж пасъяс Росгвардиялӧн лицензия сеталан юкӧн. Буретш найӧ кывкутӧны, вермас-ӧ морт видзны оружие. Гаж водзын зільысьяс висьтасисны кольӧм вося удж йылысь. Кыв сета Павел Королёвлы. Республикаса 33 сюрс олысьлӧн эм оружие, налӧн ки вылын матӧ 66 сюрс оружие. Но сыӧн вӧдитчан лэдзан документъяс босьтны абу кокньыд. Таӧдз эз кут позьны сійӧс ньӧбны ӧткымын статья серти мыждӧмаяслы, дурмӧдчан тор да код юрӧн катайтчыны радейтысьяслы. Содтісны колана арлыдсӧ. Ставсӧ тайӧ вынсьӧдісны странаса велӧдчанінъясын лыйсьӧм бӧрын. Кыдзи висьталӧны оружиеӧн вӧдитчыны лэдзан регионса шӧринын, корӧмыс ӧні вывті уна. Но эмӧсь и кокньӧдъяс, торйӧн нин справка босьтӧм серти. Ӧні найӧс босьтӧм да вайӧм могысь ёна жӧдзны оз ковмы. Я вижу прям существенную разницу в упрощении именно вопросов получения. Оружиесӧ босьтны лоис кокньыдджык, но йӧзсӧ зэв стрӧга та водзын видлалӧны. Шуам, водзті ружье позис босьтны 18 арӧссянь, а ӧні сӧмын 21-сянь. Нӧшта водзын уна заряда ружье позис мытшӧдъястӧг ньӧбны, а ӧні колӧ оружиеӧн вӧдитчан кык вося стаж. Тавосянь госуслуги пыр шыӧдчӧмысь оз нин кутны чинтыны пошлиналысь донсӧ, а регистрируйтӧм оружие вайӧмысь кутасны ошкыны унджык сьӧмӧн. Вежсьӧмыс уна, ӧткымыныс йитчӧма и мобилизуйтӧм войтыркӧд. Граждане, владеющие оружием, которые призваны по мобилизации, имеют право сдать оружие. Мобилизация серти служитысьяс вермасны сдайтны ассьыныс ружьесӧ миян шӧринӧ либӧ полицияӧ, а служба помасьӧм бӧрын бӧр сійӧс босьтны. Та дырйи стажыс тіян кутас мунны водзӧ. Кыдзи тыдовтчӧ, оз ставныс кывкутӧмӧн вӧдитчыны оружиеӧн. Шуам, кольӧм во росгвардеецъяс мырддисны йӧзлысь матӧ сюрс да джын оружие, индісны матӧ 700 штраф, а йӧзыс вайисны 100 гӧгӧр ковтӧм оружие. В 2022 году был выполнен огромнейший объём задач именно по оружию. Кольӧм во пӧртӧма олӧмӧ зэв уна мог. Сідз, Россияса президентлӧн индӧд серти ми видлалім 32 сюрс оружиеӧн кутысьӧс. Та дырйи ёртасим МВД да ФСБ-кӧд, ставсӧ артмис вӧчны. Бӧръя кадӧ Комиын регистрируйтӧм оружиекӧд неминуча йылысь гежӧда кывлан, и тайӧ торйӧн нин бура петкӧдлӧ тайӧ течасса зільысьяслысь уджсӧ. Павел Королёв, Алексей Паршуков, Юрган телеканал.